Tao nunga asenok ajaki mapang tatsüka Tsüngrem o anga pa külemba nung shilem agitsü asoshi pela shishia agizüker. Mapang talangka asenok online nung dang iba tekülem agi arudagi, shinoki iba online nung ya kibong rangpeni tekülem tajung shilem agidagi nenok temoatsü kanga ngua alitsü ta amanger. Tsüngrem o nungi temoatsü anguba, aser kibong nung alirtem shilem balala agiba nung temoatsü anguba asenoki ajangshi arudagi, shinoki temulung agüja shilem tajung agir, Tsüngremi nenok ano maneni moajang. Aser tao nunga asenoki Tsüngrem o kazünga külemi Tsüngrem o nungi shisadangba nung mapang tatsüka agitsü asoshi pela shishia agizüker. Ni tao nung asenok den azüngtsü asoshi shimtetba laiji, Tenyar Mapa tapu 21 tokong 8 aser 9, ni asenok ajak asoshi yamai azünger. Tasüngji, onok idak nungjagi pila aser Kaisaria tonga aru, aser idakji sayutsüngir Philip, shiba Jerusalem nung tiken tenet rongnung ka liasü, par kidang tua onoki pa den amung. Tang iba nisung er jala tasüngtet ayir pezü shin o jembia liasü. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o ajanga asenok ajak maneni moajang. Tanü ama tensa ka nung, alima tashi nem mokokdaktsü alima temenen inyakyim nungi pila asüngteta litetba kibong ka yangertsüji mapa tulu. Saka iba alima tashi makokba kibong ka küma yangertsübaji tamakoktsü mapabo masü. Aser ibaji dang Tsüngremi mulungba kibongji asütsüji. Anungji, tao nung ni koba laishiba tokong ka züngogo, iba laishiba tokong nungji ajemdaker külen, asenok den alima tashi agi makokba kibong ka onok nung ajemdaker külen, mapang tatsüka agia Tsüngrem o kar ni lemsatepner. Tao nung azüngba lai nungji ajemdaker ashiba ama, kibong indang tejembinütsü aika dang lir iba laishiba nung. Ano nisa mashiyongjia lai azüngdang nungi tangatetba aika agi nenok mulungjang sünga kümogo ta ni bilemer. Aser tao nung, ni iba lai nung ajemdaker külen, kanga tongmolang tangatetba ka nung, Philip er kibong indangji bena arua. Idak nungjagi tangatetba kar aji sarasadema bena arua agi ni lemsatepner. Tang shi aruba ama, tao nung azüngba lai nungji Philip er kibong indang tera züngogo. Aser par kibongji alima tashi agi makokba Khristan kibong tajung ka liasü. Philip ya, Philip indang tera reprangdangdi, Philip ya par mapang nung evangelist mapa kanga dang aji junga meranga inyakba tenzüker tajung ka pa ya liasü ta laishiba nung asenoki angutsü. Ano aji dang masü saka Jerusalem arogo nung mezüng tiken tenet shimteter rongnung do pa ya ka tena liasü. Aser iba indangji asenoki Tenyartem mapa tapu 6, tokong 1 nungi 6 nungji angutsü. Pa inyakyim, Philip inyakyim to kodang reprangdangdir laishiba nung aika dang asenoki angutsü, tongtibangsa Tenyartem mapa ka ka nung angur. Item rongnungji kar kodang reprangdangdir, Stephen tepsetba mapang tensa to kodang reprangdangdir tetsübutsüka. Anungji Stephen tepsetba, aser arogo nungi tamangertem rishikangshiba mapang tensa orsara dang tamajungaji. Anungji iba ama tensa mapangji ya, pabo Samaria ta shua agi taküm bendanga Tsüngrem nem agütsür, osang tajung asoshi pa taküm bendanga agütsür, sayutsüngi ya jajaba ajanga nüburtem aika dang temulung meyipdakja liasü. Aser iba indang tesayubaji, Tenyartem mapa tapu 8 tokong 4 nungjagi züngdangra bangla idakji asenoki angutsü. Ano iba mapang pa ministry ajanga Ethiopia nunger teyangluba nisung, Ethiopia nunger teyangluba nisung ka Khrista dangi anir arua pai amangdaktsü. Aser ibaji tesümangtsü mapa ka liasü ji, pa inyakba. Idangji pa jala tasüngtet ayir pezü. Pa jala pezü liasü. Aser iba jala tasüngtet ayir pezü tashi, joko la iba mapang tashi nungjibo Tsüngrem er shin o jembia. Aser kibong rangpeni Tsüngrem tenzükba mapa nung inyaka aliba mapang liasü ta sür. Tetezü, alima tashi nem mokokdaktsü. Tsüngrem er sentong nung aliba kibong ka par kibongji küma liasü ji. Tangshi aruba ama, Philip-i Tsüngrem tenzükba mapang ya, tamangertem asoshi rishikangshi jenti aliba mapang ka liasü. Tepsetba aika dang parnok ya ajangshi, aser lendong aika agi sünga aliba tensa ka iba mapang ya liasü. Anungji, sayutsüngitsü aser Tsüngrem mapa balala inyaktsüji kanga dang tetsübutsü mapaji. Aser tetsübutsü jenti dang lir, tenük tangba aika dang lir. Aser alima tashi, tanükshitsüba mesüra bangla temesüzüktsüba agi sadem sadema minyaktettsüsa aliba mapang ka iba mapang ya liasü. Aser iba la rishikangshi, tenük tangba aser alima tashi balala agi, tashi mait aludakja mashileni aotsübaji, ana nung dang lir. Aser ibaji asenoki laishiba nung ya kodang züngzünga züngdir idakji asenoki angutsü. Saka Philip-i, pa tenzükba nung, pa taküm, aser kibong rangben alima tashi nem aji mokokdaktsü Tsüngrem tsüngdang indang indanga litet. Aser ibaji asenoki laishiba nung angutsü. Süra, iba ama tensa tamajung ka nungji, koma ser, pai par kibongji alima tashi agi makokba kibong ka süa kümzüka yutetaji. Asenoki kulikar angutsü. Pa indang ya lai puti pushirtemi züluba aika dang asenoki azünger aser asenoki angur. Saka item rongnung alima tashi nem mokokdaktsü, pa taküm aser kibong kümzüka yutetba tongtibang inyak yimtem rongnung, laishiba tesayuba nung kechi lir, iba laishiba nung ya ajemdaker, tanü nung ni kar asenok den lemsateptsü. Mezüngbuba nung, pa ya, pei mapa nung temulung lemteta, ochi shia inyakba taküm ka pa ya liasü. Alima tensa mesademaji, sadok sadok ka minyakteter. Alima tensa mesademi pa pei mapa nung sadema inyaka motettsüba timtem aika dang, tenük tangba aika dang lir. Aji saka item mapatem kecha kia pa wadang nung tashi mait maludaktsü, pai pei wadang metoktsü, temulung lemteta pei wadang nung pai nokdaktet aser pai inyak. Rishikangshi mapang, timtem jenti aliba mapang saka sa, arogo ketdangsüba mapa nung mezüngbu rongnung tenet külen, mezüng tiken tenet shimba rongnung, joko la pa tiken shimkaji, pa ya Tsüngrem tenzükra ta asübaji nüburtemi jangja jangja dang metettsüba. Aser iba tikenji dang masü saka evangelist mapa inyakba, nüburtem dangi word, Tsüngrem o sangdongba. Tsüngremer arogo, pai iba ama tensa tamajung ka nungji saka sa, oti oti ya Tsüngrem tenzüka Tsüngremer arogo yanglua toktsüba. Ano evangelist ka ama pa mapa nung tenük tangba jenti liaka sa, tesem aika nung, Jerusalem tashi, Samaria, Gaza, mesüra bangla Mediterranean coast aser Caesarea ajak nung tenüng loktsüba mapa, ochi aser temulung lemteta pai inyakaji. Philip-i Tsüngrem tenzükbaji jangratemtsüka, aser aikatibo pa ama minyaktettsüba mapa jenti pai inyakba asenoki laishiba nung angur. Iba temulung lemtetba, Tsüngrem tsüngdang pai temulung lemteta tenzükba, aser Tsüngremi pa dak temulung lemtettsüsa pai aliba, aser pa dak aketba ochi, iba ochi jagi pa aser par kibong alima tashi agi mokokdaktsü kümzüka ayu aser temoatsü nung takok ngua parnoki Tsüngrem tenzüktet. Temeim adianu, asenok kobala profession ka nung litir liaka, pei ti inyaktsü mapa nung temulung lemteta, ochi shia lira. Tsüngrem tsüngdang asenok temulung lemteta aliba, aser Tsüngrem tsüngdang asenoki ochi shiba tashi jagi alima tashi nem mokokdaktsü asen kibongjia kümzüka temoatsü nung litetja. Philip taküm dak nungi asenoki ibaji angateter. Tanabuba nung, tangshi aruba ama, Philip-i pei kidang kibong tsütsü Tsüngremer tenüng loktsüba tamanger ka ama, kibong inyaknim ajak apensa pai inyaktet. Tia mapa tapu metsüsür ka nungji züngra bangla, pai inyakba inyaknim aika dang angutsü. Laishirtemi ashiba agi, Philip ya, Tsüngrem den tesendaktep takang yutetba taküm ka. Aser ano ibaji dang masü saka sarasademtsü aser Tsüngrem o sayutsüji pa passion aji. Sarasademtsüba, Tsüngrem o aji sayutsüngitsübaji pai kanga meimba mapaji, pai kanga inyakna inyakba mapaji. Anungji pai par kibongji metitemi sarasademba aser Tsüngrem o sayuba nung talubusa aliba kibong ka küma yangertet ta shiangus. Anungji kibong nung sarasadembaji talubusa lir. Aser kidang kibong nung Tsüngrem o ajanga sayubentsütetbaji talubusa lir. Tsüngrem o agi talubusa aliba, sarasadem agi talubusa aliba kibong ka Philip-i par kibongji yanglutet ta sü. Tetezü, Tsüngrem den sarasadem ajanga tesendaktep aser kibong telung nung kibok meim Tsüngrem o tesayuba peria pai agütsür. Aser iba yongji kibong züngsem ajakji Tsüngrem den tesendaktep tajung dang masü. Ajaki Tsüngrem tenzükba nung shilem tajung akia parnoki tashi ita nokdaktetba Laishiba nungji asenoki angur. Pa jala pezü prongla Tsüngremer shin o jembir liasü ta Laishiba nung asenoki angur. Tetezü, tebu ama, tebu den külemi Tsüngrem tenzükba nung jala pezü jagia nokdak. Kornilar kibong mesüka asenoki angur. Kornilar kibongi nanga Teyar Mapa tapu 10 nung asenoki angutsü. Par kibong nung sarasadem aser Tsüngrem o tesayuba talubusa alibaji ajanga, züngsem ajaki Tsüngrem tenzük nung alima tashi kecha agia par kibong dak metangshitet. Alima tashi kecha agia par kibongji makok. Saka Tsüngremer lenmang nung kanga dang akanga parnok nokdaka ali. Tanü putu nung kibong asoshi aser asen chirtem asoshi tanokshitsüba alima tashi jenti lir. Aser iba ama tensa nung asenoki kibong inyakyim nung metitemi sarasademba aser Tsüngrem o tesayuba nung talubusa lia, chirnur anitetra? Kibong nung sarasadembaji talubusa anepdanga aonunga sarasadem nung metitemi akir. Aser iba mapang Tsüngrem o ajanga sayubentsü tajung agütsür ta asübaji asenoki lia, chirnurji anitetra bangla. Philip-er kibong amaji, alima tashi kecha agia asenok makoktsü, aser ner kibongji Christian kibong tajung ka sütettsü. Anungji, Philip-er kibong amaji, kibong tsütsü asenok züngsem shiai. Tsüngremer tenüng loktsüba angateta inyaka, ano kibong telung environment-ji sarasademba aser Tsüngrem o sayuba nung talubusa aliba kibong küma yanglutetra. Ibaji ajanga kibong rangbeni Tsüngrem tenzüka, alima tashi kecha agia asenok makoki temoatsü nung takok anguba tatishitsü kibong kaka asenok sütettsü. Tatemsa tasembuba nung, Philip-er kibongji Tsüngrem akümtsübuba kibong ka liasü. Pai anir külen, kinungtsü tenati anir külen, jala pezü, parnok ajungai, par trok pronglai Tsüngrem kanga dang akümtsübua kibong. Tsüngremi mulungba ama, na, südaktsüba kibong. Parnoki jangraba kechi ta masü saka Tsüngremi kechi mulunger ta bushia. Tsüngremer sentong nung jajaba aser Tsüngremi mulungba südaktsüba kibong ka par kibong. Tsüngrem tenzükba tsütsü, takatsünü, kanga dang generous aser teyarinü kibong ka par kibongji liasü. Teyar Mapa tapu 21, tukong 8 aser 9 nung asenoki azüngba ama, Paul aser Sila parnok tuluka sayutsüngi ajajaba mapang nung, par kidang anenzüka, idakji anener külen Tsüngremer wadang inyakba indang asenoki Laishiba nung züngogo. Pei kecha kibong aser alimar tejangraba mapatem dang nungibo, na, Tsüngrem tama südaktsütsü jangraba, Tsüngremer wadang tama südaktsütsü asoshi jangraba, na, tenzüktsü tangatetba aser tejangraba tulu aliba kibong. Tsüngremer mapa asoshi, mapa yoi akatsüba kibong. Tangar yaritsü asoshi tejangraba tulu akaba kibong ka par kibong ya liasü ta asübaji asenoki angur. Parnok dak, Tsüngrem meimba mulungjang tener, taküm nung ajak dang Tsüngrem tama südaktsüba agi, aser züngsem ajaki Tsüngrem dang tenzüktetba ajanga, alima kecha agia, alima tashi kecha agia makokba Khristan kibong ka par kibong kümtet. Christ-centered family ka par kibong liasü. Khrista tiyong südaktsüba, aser Khristan sentong nung anidaktsüba, aser Khristai kechi mulungri ibaji dang inyakba, iba kibongji par kibong liasü. Aser kodang parnoki Tsüngremi mulungba, Khristan mulungbaji angateta inyak, parnok dak Tsüngremer temoatsü talubusa liasü. Tanü asen kibong inyakyima koma lir? Züngsem ajaki Tsüngrem aküm tsübur asem tsübur. Rongsen ajaki, kibong nung aliba züngsem ajaki Tsüngrem tsübutsü, Tsüngremi mulungba tama südaktsütsü, aser Tsüngremer wadang balala nung involve sa, pei akokba inyaktsü tangatetba, Tsüngremi asenok dak nungi tuluka inyaktsü kija, asenok dak nungi makanger. Saka asen tashi yari, ni kechi inyaktet, nai kechi inyaktet, iba yariji nai inyakdera Tsüngrem tsüngdang ibaji teperi. Anungji pei akokba inyaktsü Tsüngrem asoshi iba tangatetba atenba tamanger. Iba laji asenok dak nungi kibong nung aliba züngsem shia dak nungi adokdaktsütetra, Philipper kibong amaji, asen kibongjia, alima tashi agi makokba kibong asütsü. Tao nung azüngba lai nungja jemdaker, tejembinütsü aika dang lir südi. Saka tao nung asenoki Philipper kibong dak rangloker, alima tashi agi makokba Khristan kibong ka noksa kar prena aruagi lemsatepok. Philipper kibong, alima tashi agi makokbaji, alima tashi tulu lir saka iba alima tashi tulu jagi par kibong makokbaji parnoki pei mapa nung temulung lemteta, Tsüngremi parnok nem kechi mapa nung loktsü idakji temulung lemteta, ochi shia parnoki noktakba yong liasü. Ano kibong nung sarasadem, aser Tsüngrem o sayuba, tesayuba, aser Tsüngrem o bushiba nung talubusa parnoki lia, kibong tsütsü Tsüngrem tenüng loktsüba aser Tsüngremi mulungba ama parnoki inyak. Ano Tsüngrem aküm tsübuba, Tsüngrem mulungba tama südaktsüba, aser Tsüngrem tenzüktsü jangraba, aser parnok dak Tsüngrem asoshi, nüburtem nüngdakba purtem asoshi, agütsütsü jangraba, par kibong züngsem ajakji yamaji liasü. Aser iba yongji, alima tashi agi makokba Khristan kibong ka par kibong liasü. Anungji alima tashi nem mokokdaktsüba Khristan kibong ka, asen kibongji asütettsü asoshi, Philipper kibong inyakyim dakji ken asenoki rangloka. Metemdanga par kibong den, asen kibong inyakyim nunga peneloktsü asenoki merangti arung ta ni tanü asenok amangba purtem ajak ayongzüker, Tsüngremi pa o ajanga tangashirtem ajak maneni moajang. Sarasademdi. Kodaker Tsüngrem, kibong shia nung ne temoatsü balala nai agüja onok anir. Hallelujah, ya asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. Philipper kibong nungi onoki lesson tajung aika dang angur. Tanü ama tensa tamajung nung kibong mashileni aotsüba, aser kibong züngsemtem rongnung Kibuba tim lenmang nung mejajai, taküm raksa aotsüba ana nung dang aliba tensa ka nung onok alir. Saka Kibuba taküm Tsüngrem, alima tashi agi mokokdaktsü onok kibong kümzüka yutsübaji tamakoktsü masü. Anungji Philipper kibongi inyakba ama, iba inyakyim nungji onok kibong shiai angazüka inyakba ajanga, Tsüngrem ne tsüngdang nai mulungba ama inyaka, ne tenüng noktsüba nung takok ngua inyakba kibong süa, alima tashi agi mokokdaktsü Tsüngrem alizüng tongtetba kibong kaka onok sütettsü nai moajang ta sarasademer. Oba nai küma mulung yamaji dang sang. Amen.